ถ้าญาติโยมทั้งหลายได้ยินรายงานข่าว เปิ้นบอกว่าตังเมืองน่านปุ้นเริ่มลุ่งแล้วอะ ตังเฮาเนี่ยปุ้นรำพุกปุ้นก้าเนาะ แต่หางมันจะ เรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่ ฝนก็เป็นฝนที่ดีแต๊ๆ เนี่ย อันอย่างอื่นนี่เมาเก่าเนาะ เป็นฝนก็ตกดีตกงามเนาะ ดับปิดไฟ ป่าให้ผ่อง ให้มันมลภาวะ PM 2.5 เนาะ ให้มันหายไปผ่อง ก็ฝนตกหาลง ดับปิดไฟป่าเนาะ มลภาวะให้มันหายไป กับฝนตกให้หาในหันพอดอยบนน่ะเนอะศรัทธา ฉะนั้นก็ วันนี้ท่ามกลางฟ้าฮ้องไกล แต่ก็มาถึงเฮาก้าเนาะ จะมาตังใดก่อนก็บ่ฮู้นะ เรื่องฟ้าเรื่องฝน พยากรณ์นี่ก็แน่เหมือนกันนะ มันแต่มีนะ เจ้าเนี่ยออกไปตังนอก ฟังเสียงฟ้าฮ้อง ก็ฟ้าฮ้องไกลเนาะ กันฟ้าแมบฟ้าหยังก็มาบ้างนี่ โอ้ ก็ไม่ได้จัดรายการอะ วันนี้ก็มาตกมาแตนอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนอะ เปิ้นก็ไลน์มาบอกตัวลุง เปิ้นบ่สะดวกจัดเตอ ตัวลุงก็สนองงานครูบาอาจารย์ไปก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยมได้แบบฟ้าวกายกันเตอ ไหนๆ ก็มาแล้ว ก็คือว่า มันดักมันเงียบไปก็ไม่ได้ยิน อันนี้ได้ยินเสียงก็เป็นว่าไผจะมันเตอะ ฟังไปเนาะ ก็วันนี้ก็ไปช่วยการช่วยงานกันที่อันสำนักที่พักสงฆ์มณฑาทิพย์นะ เหล่ามณฑาทิพย์ ก็ปะพี่น้องที่เปิ้นมากันก็นักก็หลายเนาะ หลายบ้านหลายจองนะ แล้วเปิ้นก็ฮอมซองอินเทอร์เน็ต ตัวลุงก็เดี๋ยวจะประกาศเลยเนาะ เอาไว้มื้อละไป กลัวเปิ้นลืมไว้นะ เพราะว่าองค์ขลุงในเมืองฟังแผวปุ้นน่ะดู ตังบกก้าง สันก๋ำแพง สันเขาแคบก็ปุ้นน่ะ แผวลำปางปุ้นน่ะเนาะ เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุก่อน ต้องขอขอบคุณตังสถานีวิทยุแม่ขจารย์โมเดิร์นเรดิโอ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ของป้อน้อยสุวรรณ คุณแม่อนง พรหมมินทร์ คืนนี้ก็ไปไกลแล้วเนอะศรัทธาเนอะ ขอบคุณป้อน้อยแต๊ๆ ที่เปิ้นลิงก์สัญญาณไป นำสัญญาณอันนี้ข้ามดอยนางแก้วไปปุ้นเนาะนะ ขอบคุณสถานีวิทยุห้วยตองสัก วัดห้วยตองสัก FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โซนใต้สายใต้ก็ฟังกันไป ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง มจร เนาะ วัดบุญญาวาสวิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ขอบคุณสถานี วิทยุวัดฝายหินเนอะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ องค์ขลุงในเมืองก็ฟังแผวหลายดอยปุ้นเนอะ แล้วก็ขอบคุณน่านฟ้าเรดิโอตวย น่านฟ้าเรดิโอ เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณตั้งแต่ 6 โมงถึง 2 ทุ่มปลายปุ้นน่ะนะ ศรัทธา โดยคุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตองเนาะ อันนี้เป็นคืนบุญเนอะ ที่เปิ้นฮับสัญญาณรายการช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงปลายเนี่ยนะ จนถึงปุ้นเนาะนะ 2 ทุ่ม 4 ทุ่มปุ้นน่ะนะ ศรัทธา วันนี้วันติดก็ได้ฟังสนทนาธรรมเนอะ ครูบาอาจารย์สามก็สามตุนกันเนอะ อาจารย์วรรณชัย ชัยยานันโท รายการเสียงธรรม เสียง แล้วก็ท่านพระครูสถิตสารคุณ ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ เปิ้นก็จะมาเข้ารายการต่อจากตัวลุงเนี่ยเนอะ เนี่ยเนาะ ตนหนึ่งจบแล้วตนหนึ่งขึ้นนะ ก็จะมีกันอย่างอี้ ก็ฟังกันไปแก้ง่อมแก้เหงา บางตนบางองค์เปิ้นก็บรรยายธรรม บางตนบางองค์เปิ้นก็เตสน์มรดก วันนี้จะเตสน์ธรรมเนาะศรัทธาเนอะ เตสน์มรดกธรรมให้ศรัทธาได้ฟังกัน ท่ามกลางที่กำลังกินข้าวน้ำจำข้าวแลงกันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เนื่องจากว่าวันนี้ก็เป็นวันติด หลายวัดหลายว่าเปิ้นมีการมีงานกัน นะ โดยมากเนี่ยเปิ้นก็จะจ้องเอาวันเสาร์วันติดเนี่ยเนาะ วันหยุดราชการ เปิ้นพักราชการกันเนี่ยนะ เปิ้นก็จะมีการมีงานเตสน์วันเสาร์วันติดพ่องเนี่ยเนาะ วันธรรมดาก็ได้ แล้วก็เตอก็สุบจับวันศีลก้า นะ ประเพณีเปิ้นจะจับวันศีลกันนักหลายเนาะ นี่ก็ตังบรรยากาศตังพี่มันก็ขุ่นของมองโม่เด้อ โดยอัน โดยการที่ว่ามัน PM นะกะเนาะ อ่ะ ต่อไปเอานี่มาไหว้กันเนอะ ศรัทธาเนอะ เอาอันนี้มาไหว้เกินต่าง วันนี้ก็มี เรื่องแก่เนอะ ศรัทธาเฮาตังหลายนี่แก่อย่างมีคุณภาพเนอะ ไม่ใช่แก่แล้วแก่เลยนะ แก่ปิ้นแบบปิ้นอย่างนะ ปิ้นจัดใดแล้วว่าแก่แบบมีคุณค่านี่ ศรัทธา มันปิ้นจัดใด ก็เจริญปอนเนอะ ท่านหัวหน้าว่า หัวหน้า นิรันดร์ ลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง ก็ลิงก์สัญญาณไปแล้วเนอะ เอ้ยนะ ขอบคุณหลายๆ เนอะ น่านฟ้าเรดิโอ แบบแก่แบบมีคุณค่า อย่างป้อออกแม่ออกศรัทธาเนี่ยนะ ศรัทธาที่เปิ้นฟังน้ำฟังธรรมเนี่ยนะ มันจะแก่แล้วแก่เลย แก่แบบปิ้นดีหลายอย่าง เปิ้นมีหลายอย่างเนอะ แก่แล้วอู้อะหยังก็น่าฟัง นี่ มันจะบ่เลาะเบาะแบะนะ อู้หื้อลูกหื้อหลานก็ปิ้นกำแต๊ทั้งนั้น มันจะกำลิ่นนะ ลูกหลานก็ฟัง แก่แล้วปิ้นตัวอย่างที่ดี หื้อคุณเอาแบบอย่าง แต๊กันเนาะ โอ้ คึดฮอดปอนนานนะเนาะ เปิ้น โอ้ ดีแต๊เนี่ย แล้วเปิ้นก็จะเอาปิ้นแบบอย่างนะ แบบอย่างที่ดี ดีกว่ากำสอนกันนะ ถ้าเอาปิ้นตัวอย่างที่ดีเนาะ แก่แล้วน่าเคารพกราบไหว้ยำเกรง นี่ อันนี้นะ ยิ่งคุณเฒ่าคุณแก่ ยิ่งครูบาอาจารย์เนี่ยนะ ศรัทธาเนาะ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า ยิ่งชราภาพไปนี่ก็ โอ้ย บางทีนี่ปารมีเปิ้นแฮ่งแก่กล้า เปิ้นก็ปิ้นพระมหาเถราจารย์ เวลาเปิ้น เปิ้นนั้น เปิ้นบทพระก้ายนะ เรียกว่าหยังก็ สวดมนต์แตน เปิ้นก็จะเอาอัน องค์ตุนที่เปิ้นเฒ่าแก่ ก็เปิ้นก็จะเอาไปปิ้นพระมหาเถราจารย์ นั่งอธิษฐาน นั่งปกปลุกเสกเอกอะนะ นั่งนิ่ม ภาวนา ตุ๊เจ้ามอกอันให้ดีนี่ เปิ้นก็สวดมนต์ตันไปนะ แก่แล้วปิ้นตัวอย่าง หื้อปิ้นแบบอย่างนะ แล้วก็แก่แล้วน่าเคารพนับถือกราบไหว้ยำเกรง แก่แล้วลูกหลานนะ ลูกหลานฮัก ลูกหลานฮัก อันนี้แน่นอนนะเนาะ ศรัทธา จะไปหื้อลูกหลานจัง คุณเฒ่า ปากหวาน ลูกหลานฮัก คุณเฒ่าปากหนัก ลูกหลานจัง ไงรู้ว่า แต่เต็มเต็มหมดเลยเนาะ ก็มีแถมนะ แก่แล้วลูกหลานฮัก แก่แล้วเลิกถือเนื้อถือตัว ถือตน ให้มาอู้นี่ว่า แก่แล้วสู่กันนะ เอ้ยนะ ปิ้นขี้ปิ้นหน้าเนี่ยมันได้เนาะ ต้องปิ้นปิยวาจา แก่แล้วกินง่ายอยู่ง่าย บ่เลิงมาก แต๊กะเนาะ มีหยังก็กินไปอันน่ะ ศรัทธาเนอะ เนาะ กินเอาเข้าจอบเข้าท้อง เข้าในตกท้องก็ปิ้นยาหมดแหละ แต่ไปกายเข้าเนอะ ศรัทธาเนอะ กินเมื่อจิตยัง กินเมื่อดังสาบ กินเมื่อเขี้ยวติ่มปากเนี่ยนะ แก่แล้วมีแต่คุณเกรงใจ นี่เนาะ ศรัทธา เปิ้นเกรงอกเกรงใจนะ ถ้าแก่แล้วเนี่ย บ่ใจ้แก่แล้วแก่เลย แล้วก็แก่แล้วมีคนชื่นชม มีคนชื่นชม แก่แล้วใจดีมีเมตตา ดูนะ มีเมตตาเนอะ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก แก่แล้ว บ่จิ บ่ขี้งก บ่ขี้เหนียว ก็คือขี้จินะกะ เก็บไว้คนเดียว แก่แล้วทำประโยชน์ได้ตามกำลัง นี่ เหมือนต้นไม้ใหญ่ ตี้หื้อร่มเงาแก่ผู้คนตังหลาย อย่าได้ความ อยู่ด้วยความอาวุโสเนอะ อาวุโสก็เพียงตัวเลข จบลงไป ขอบคุณคุณแม่ทองคำ พรหมมินทร์เนอะ ปู้นเปิ้นอยู่อินทขิล แม่แตง ส่งมาเนาะ ขอบคุณมา ณ โอกาสที่นี่ด้วย ก็เดี๋ยวตุลุงจะเตสน์ธรรมก่อนนะ ศรัทธาเนอะ เตสน์ธรรมแล้วตุลุงจะมาอ่านและจื่อที่เปิ้นฮอมกันเตสน์เจ้าพ่อง แล้วก็เปิ้นฮอมมัน อินเทอร์เน็ตตุลุงพ่องเนี่ยนะ อุ่นใจว่าเดี๋ยวนี้องค์ขลุงในเมืองเปิ้นฟังอยู่เนาะ พี่น้องตังลำปางนะ ลำปางก็สองสามซองอยู่ ขอบคุณหลายๆ เนอะ ที่เปิ้นฮอมเจ้าตุลุง อันมันได้ขำใจอ่ะ มันได้อ่านเนี่ย มันได้อัน มันจะไปถึงวันพัดปุ้นก็เมินอยู่เนาะ อ่านในวันเนี้ยนะ เอา ต่อไปจะเตสน์น้ำเตสน์ธรรม ก็เดี๋ยวก็มาอ่านและจื่อเจ้าภาพกัณฑ์เตสน์กันต่อไปนะ อ้าว ปิ้นธรรมก้อมเนอะ ศรัทธาเนอะ ธรรมตี้เฮาเกยเตสน์ก็ปิ้นธรรมอุทิศบุญกุศล แผ่พายใยบุญไปหายังญาติกาวงศาพี่น้องเฮา พระอาจารย์ นั่นไอ้ มาอาราธนาธรรมกำ นิพพานัง เยนะ กาลัง ลามัง เยนะ กัสสะยัง ปัณฑิโต ตัง โน มัคคัง อุททิสิตุง ธัมมามุตตะมัง ปัจจัง อาราธะนัง กะโรมะ ว่าพระอาจารย์นั่นอ้ายนี่เหมือนป้อของอีป้อนะ พี่น้องตางโบกกลางจะเอาฟังธรรมก่อนเนอะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ: ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anantapindikassa ārāme. Atha kho sāvatthiyaṃ vāsino manussā sakkatamino hontu. Sādhavo dullā sappurisā ตังหลาย itaṃ sutaṃ อันว่าสูตรอันนี้ชื่อว่านิพพานสูตรอันม หาอนันตเถรเจ้า ได้สดับรับฟังจากมุขทวาร ข้าอุบแก้วแห่งตน ผันแผ้วสัพพัญญู แล้วก็มาสำแดงแก่มหากัสสปะเถรเจ้า เมื่อเขาประชุมสู่ชุมนุม เมื่อยังสังคายนา ธรรม ว่านั้นว่าดังนี้ ภันเต ข้าแต่มหากัสสปะเถรเจ้า อันว่าพระปิ่นเกล้าโพธิญาณ เมื่อยังทรมานอยู่ในป่าเชตวันอาราม โปรดบรรดาสัตว์สี่หมู่ใน ที่อยู่ท่ามกลาง ทรงว่าดังนี้ Sīlaṃ namakārappabbaṃ, sīlaṃ namarakkhitaṃ, mettā karuṇā muditā upekkhā namakārappatti. Bhikkhave ดูราภิกขุทั้งหลาย Puññaṃ nama ชื่ออันว่าบุญทั้งหลาย Paṇḍitena อันผู้มีพยาหากเปิงกระทำแท้แล Sīlaṃ nama ชื่ออันว่าศีลนี้ผู้มีพยาเปิงรักษาหื้อมั่นคงแท้แล อันว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ผู้มีพยาเปิงจำเริญภาวนาแท้แล Bhikkhave ดู ราภิกขุทั้งหลาย เหตุดังนี้แล พระตถาคตกล่าวว่า หื้อต้านรักษาศีลและภาวนาอันจะหิโดยมีแท้แล สัตตานามา ชื่ออันว่าสัตว์ทั้งหลายใน โลกย่อมวิปโยคแปรปรวน สัตว์ทั้งมวลที่มาบังเกิดเอากำเนิดในสงสาร บ่สุขสำราญมันเตี้ยง รู้ความเงี่ยงเปปางแม้นจักเม รู้ความเงี่ยงไปมาย่อมจะละแก่เฒ่าและ ตายไปประการหนึ่ง ไผบ่อาจกฎหมายรู้ได้ ยังปีเดือนวันยามตายเต้า มีแต่องค์พระมุนีนายสัมมาสัมพุทธเจ้าและอริยสงฆ์โคตรเงาอรหันตา เหตุนี้ต้านผู้มีพยาจงพิจารณาหื้อดีหื้อแม่นตี้กอง หื้อรู้แจ้งแต่อันเป็นแก่นสาร คือสาระเข้าของใจเตตาน เพื่อตัดมัจเฉรธรรมกำตานีอันจักได้เป็นตี้อุป ถัมภ์ เป็นปาทะยัง คือเข้าหอเป็นเสบียงต่อตังไปขงขวายหาปัจจัยตังสี่หื้อแม่นตี้กองธรรม อย่าโลภอำนาจมาจุกใจ อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตง่าย เมื่อตูนตานตกแต่งหื้อดีงาม ผานี้ ตามจารีตกองธรรมนั้นเตอ ประการหนึ่ง หื้อเอาแก้วทั้งสามเป็นตี้เปิง บทลำเปิงนั้นว่า พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ นั้นไปดังนี้ ไปใจ๋ๆ เตอ ภิกข เว ดูราภิกขุตังหลาย ปุคคละผู้ใดมีศีลห้า ศีลแปด ศีล 10 แขวดเตรียมไป และภาวนาไปใจ๋ๆ ก็จักได้มีอานิสงส์ได้ห้าประการต๋ามดังพระชินนามารหากเต สนาไว้ว่า สุขัง สุปฏิ สุขัง ปฏิปุญจาติ ปาปะกัง สุปินัง ปัสสาติ มนุสสานัง ปิโย โหติ อมนุสสานัง ปิโย โหติ เทวตา รักขันติ นัสสะ อัคคี วา วิสัง วา ตุ วุฒัง จิตตัง สมาธิยาติ มุขวันโณ วิปปะสิตาติ อัสสะ มุลละเห กะลัง กะโรติ อุตตะเร อุปัตติ วุจจะ วิจจันโต พรหมโลกุปโก โหติ อัตถ กถา อันนี้ อานิสงส์จิจะใค่ว่า ปุคคละผู้หนึ่งผู้ใดเอาเมตต๋าเป็นตี้เปิง จ๋ำเริญธรรมจุคืนวันบ่ขาด ยามหลับก็หากเป็นสุขเหลือหลาย ตื่นขึ้นมาก็สบายจมจื้น บ่ฝันหันร้ายหื้อตื่นตกใจ๋ แม้นไปตี้ตางใดก็มีผู้หมรักใค่ ฝูงผีปีศาจน้อยใหญ่ ปิยาแปงเตวดาเตรียมแฝงวงแวดฟ้าว ไฟยาพิษและหอกดาบนั้นเล่าบ่ฆ่าหื้อต๋าย จิตใจ๋มุ่งหมายเป็นสมาธิได้เร็วด่วน ใบหน้างามเรียบล้วนผ่องผิวใส สติก็บ่หลงไหล เมื่อกระทำกาละมรณาตกันสมปาน ยังบ่อาจเถิงมรรคผล ย่อมมีจั้นพรหมเป็นตี้ไปบังเกิด อันนี้เป็นอานิสงส์อันล้ำเลิศแห่งเมตต๋าเอกสัตตาส ำรวม 11 ข้อ กล่าวโดยอันย่อปอเป็นตี้เข้าใจ๋ความมีดังนี้แลนา ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ปุคคละหญิงใจ๋ผู้มีพยาปรารถนาใค่เถิงสุขอันมีใน เมืองคนและเมืองฟ้า ตลอดต่อเต้าเถิงฝั่งก้ำหน้า คือเนรปานก็หื้อปราการประกอบไปด้วยธรรมห้าประการ คือหื้อมีศรัทธาอันเป็นข้อเก้า เจื้อใส่ ในคุณแก้วเจ้าตังสามประการ มีศีลห้าศีลแปดต๋ามทำนอง สุตตะหื้อหมั่นฟังกำสอนของนักปราชญ์เจ้า อย่าได้ขาดดังพระพุทธเจ้า หากเตสนาว่ามูลละแห่งศีลนี้นามีอยู่ห้า ประการ คือมีหิริความละอายต่อบาป โอตตัปปะความสะดุ้งสะหยาดเกรงกลัว ยังกำมืดมัวอันเป็นบาป ขันติหื้อมีกำนาอดต่อสัตว์ร้ายหยาบ และก็พรุสวาจาอดต่อสัตว์นานาตี้มาสับตอมไต อันนึ่งหื้อมีเมตต๋าฝ่ายรักปิงแปง กรุณานั้นหื้อมีใจ๋รักแฝงต่อ สัตว์ตี้ได้ทรมานลำบาก ป่อยสัตว์หื้อได้ป๊นจากตุ๊กขัง หมดทุกกุณอย่างสัตว์ตังหลาย น้อยใหญ่หื้อมีใจ๋ใฝ่ปิงแปงจมบาล ผู้มีธรรมห้าประก๋านสิ้น ก็จักมี รากฐานตั้งงามมั่นเตี้ยง บ่บิดเบี่ยงเฟื่อนไหว แม้นว่าผู้ใดจักมา ผู้ใดอันนั้นก็ ผู้นั้นก็จักมีศีลอยู่กับตนนั้นแล ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ปุคค ละผู้บ่ฮู้ลักษณะแห่งก๋านตาน รักษาศีลและภาวนา หันป๊นตานก็เต้าว่านับตานไปบ่ขาด ลางเตื้อก็บ่อาจจักได้เถิงสุขแต๊ดีหลี เป๋นดั่งต้านมหาเศรษฐีสองผัวเมีย มีเข้าของ 18 โกฏิ นับเป๋นโจ คมั่งมูลมี เต้าเมียเต้าว่าได้กระตำบ่ดี เมื่อยามหนุ่ม นางผู้เมียนั้นก็ได้เป๋น นางผู้เป๋นเมียนั้นก็มีใจ๋ขุ่นด้วยราคะตัณหา ได้กระตำกาเมสุมิจฉาจารากับจายอื่น ส่วนผู้เป๋นผัวนั้ นนะ ก็มีใจ๋บ่จมจื้นตังธรรม ได้ลูบอำฝอยเงินคำกับผู้อื่นตี้ก๊าขายกับตนมา อันนึ่งก็ได้ขาดเมตต๋า ได้ฆ่านกเกี้ยวน้อย เอาเลือดนกน้อยมาผสมกับยา ก๋านว่าสองข้าได้มรณาต ก็ได้ไปเสวยวิบากกรรมเป๋นเปรตวิสัย อาศัยอยู่ในป่าจ๊า บ่มี เสื้อผ้าโภชนะอาหารอันใดจักนุ่งใบและบริโภคได้ เต้ามีแต่ลูก เต้าว่ามีแต่ลูกญิง ได้สืบแตนเรือน เถิงค่ำลามาเจิญ มารอดสองป้อแม่ ก็ไป อันเป๋นเปรตก็มาบอกหื้อลูกหลักตังสอง อันต๋นได้ทะลงยังวิบาก ว่าขอหื้อสองธิดาได้ตานทำอุทิศผลฝากมา ฝากบุญมาหาพ่องเตอ เมื่อนั้นเขาเจ้าตังสองปี้น้องก็มาจุกจ่ายเข้าของเป๋นตานไป ใจ๊จ่าย ก็ยังว่าบ่ได้รับส่วนบุญตาน กุมารีตังสองปี้น้องก็ปากั๋นไปไหว้ยังพระพุทธเจ้า แล้วก็ถามวิบากกรรมเก่าแห่งป้อแม่เจ้าตังสอง ตี้นั้นพระพุทธเจ้าต๋ นสัพพัญญูรู้แจ้งทะละทะลอง เป๋นกองแห่งนักปราชญ์ผู้ข้าน้อย โอ้โห ไปใจ๋บ่ได้ อันนั้นมันรัตนธรรม ตรัสถองอดีตจาติก็เตสนาไขยังวิบากแห่งเศรษฐี หื้อแก่กุมารีตังสองว่าหื้อปากั๋นไปหาผู้จบถองฉลาด แต้มเขียนเอายังธรรมมหา ธรรมนิพพานสูตรนี้ไปเป๋นตาน แล้วก็อุทิศบุญสารไปหาป้อและแม่ ก็จักได้ป๊นจากตุ๊กข์แผ่ ตุ๊กข์แผ่อันเป๋นเปรตวิสัยจะแลนา ปุณณทิวเส กั๋นวันลูนมารอด นางตังสองปี้น้องก็ได้ประกอบตวยอาหารวัตถุปัจจัยทายทาน พร้อมตังธรรมเตสนานิพพานสูตร แล้วก็อุทิศ บุญไปหายังปิตามารดาอันเป๋นเปรต ก็ลวดได้ป๊นจากเขตอบาย ได้กลับกายไปเกิดตี้จั๊นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ก็มีหั้นแลนา เตสนาปาริโย สาเน สาติตกาธรรมเตสนาปะหุสตปฏิภาลาตินิปูปาปุเนงสุ ในเมื่อแล้วธรรมเตสนานิพพานสูตรดวงผาเสริฐ ก็บังเกิดภาละแก่ปริษัทตังสี่หมู่ ลางพ้องก็ได้เถิงธรรมวิเศษ มีพระเปตว่าโสตา สกิทาคา อนาคา อรหันตา ต๋ามบุญสมภารแห่งต๋น อันได้กตาธิการมาแต่ก่อนก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้ แหละนา นิพพานสุตตัง นิฏฐิตัง ขียะ อันเตสนายังธรรมนิพพานสูตร กล่าวโดยอันแคบอันย่อก็บังคมสมเร็จเสด็จ สาธุ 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 เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ธรรมก่อมเลยนะ จะว่ายาวก่อมป้อยาว มันมีฉบับถุงยาม เปิ้นว่าฉบับถุงยาม เอาใส่ถุงยามไป มันเขินออกมานะ การทำยาวนี่ก็จะเขิน อันนี้เปิ้นก็ฉบับก่อมเนาะ ธรรมนิพพานสูตรก็จบลงไปนะ ก็เป็นมรดกธรรม เทศน์ให้กันฟังกันไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในเวลาที่เปิ้นกำลังกินข้าวกินน้ำกันก้าไอ้เนาะ ก็ศรัทธาญาติโยม ตุลุงก็มีรายจื่อสักน้อยเนาะ ก็อ่านให้มันแล้วอกแล้วใจนะ การทำอ่านก็ไม่ได้แก้ ตุลุงนี่มันมีอย่างนะ การอ่านก็ไม่ได้แก้ ก็ไม่แก้เตอเนี่ยนะ แต่เขาอ่านแล้วก็ค่อยแก้ หอมอินเทอร์เน็ตพอง หอมกาน้ำกาไฟพองไอ้นะ ก็องค์ขลุงในเมืองพดแผวไปตังสันกำแพงปูนก้านี่ ดอยสะเก็ดก้าที่เปิ้นมาเจ้ากันนะ ก็จะอ่านเน้อศรัทธาเน้อ จากนี้ไปมันก็ไกลอยู่ โก้เปิ้นลืมไป จากนี้ไปหาวันพัดเจ้าเปิ้นเนาะ อันนี้เอาวันติดมาแตนเปิ้นเน้อศรัทธาเน้อ มาตกมาแตนเปิ้นก่อน ก็มีศรัทธาคุณแม่บัวลัน จำปาอิ่ม พร้อมด้วยลูกหลานเน้อ บ้านโบกก้าง สันกำแพง เปิ้นว่าน้อมถวายปัจจัย ปิณฑมตาน หอมกาน้ำกาไฟตุลุงยองนะ วัดดอยน้อย อนุโมทนาสาธุ สาธุ ว่า โอ้ ขอบคุณเน้อ แม่บัวลันเน้อ พร้อมกับเขา พร้อมกับอันเขาแคบมัน แล้วก็อันน้ำพริกตาแดงด้วย ยินดีหลายๆเน้อ อันนี้ก็มีป้อพิบูล แม่ฟองจันทร์ อ้ายเสา เปิ้นมาจากหมู่ 2 บ้านโบกก้าง อำเภอสันกำแพง หนึ่งซองเน้อ ขอบคุณเน้อ อันนี้เปิ้นก็มอบหนังสือเก่ามาให้ตุลุง ไม่ได้วางเปิ้นสักเตื้อนะ เป็นหนังสือธรรมเนี่ยนะ ป้อพิบูลเนี่ย มีป้อวิชาญ แม่พวงทอง มหาวงศ์ พี่น้องโบกก้าง สันกำแพง หนึ่งซอง ยินดีเน้อ ก็มีป้อศรีลาเอ้ยเนาะ แล้วก็แม่ แสงอ่อนก้าเนี่ยเนาะ วงศา พี่น้องโบกก้าง สันกำแพงเหมือนกัน หนึ่งซอง แล้วก็มีกาน้ำกาไฟ ครอบครัวของคุณแม่สุทัศน์ ดีมูลนะ พวกแสนพรหม ทุ่งปี อันนี้เอาหอมหัวโหลงมาด้วยเนี่ย เอาหอมหัวโหลง หัวมีหัวน้อยก่อน อันนี้ยังหัวน้อยอยู่นะตุลุงว่ะ โอ้โห อันนี้มาจากแสนพรหม ทุ่งปี แม่วางเน้อ ขอบคุณนะแม่เน้อ คุณพ่อฤทธิ์ แม่ชุม อันนี้หมายมีคุณแม่กันดา ศรีเนตร พร้อมด้วยลูกหลานครอบครัว อุทิศให้คุณพ่อฤทธิ์ แม่ชุบ นาคประสาทเน้อ อันนี้ก็เจ้าเปิ้นก็มาเป็นเก้าเป็นกันในการตั้นเตนแก้วตัวยนะ มาถึงขอบโคเน้อ อันนี้แฮมเนาะ เปิ้นมาถึงขอบโค อันนี้แม่ศรีวรรณเน้อ แม่ศรีวรรณ สายวงศ์อินทร์ มาจากบ้านเลขที่ 266 หมู่ 4 บ้านโป่งเอ้ยนะ ตำบลตาวังตาน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ หอมกันเตะตุลุงยอง ขอบคุณเน้อ อันก็ใกล้กับบ้านแม่จันติบจังซอก้าเนี่ยฮะ ตำบลตาวังตานเนี่ย โยมพัฒนันท์ วิจิตรไพศาล อันนี้หอมกันเตะตุลุง 300 ยินดีเน้อ เตะบุตรเทวดา ตันไปหือเตะบุตรเทวดาตัวย แล้วก็แม่น้อม แม่น้อม สุภาวงศ์ บ้านตาจ้าง ฟังอยู่ แม่น้อมก็ไปนำเจ้านาเวงหนองหล่องเน้อ หนึ่งซอง แล้วอันนี้มีแม่บัวพัด ศรัทธาแม่บัวพัด กองศรีอีกฮะเนาะ กองศรีก็พี่น้องแสนเขาแคบกลาง สันเขาแคบกลาง เอาโต เปิ้นว่าตางเขาได้ เปิ้นโทรมาหาสุดตางแหละ มาติ๊กๆ ปูงยาวมาเลยเนาะ อันนี้บ้านตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพงเหมือนกันเน้อ สันเขาแคบนี่นะ 100 บาท ยินดีเน้อ แม่ศรีมอน ใจหาวัน อันนี้ก็พี่น้องจากบ้านล้านตอง โอ้ พี่น้องบ้านล้านตอง ตำบลห้วยทรายเนาะ อำเภอสันกำแพงนะ ค่าน้ำค่าไฟแถมหนึ่งซอง แม่ดวงมาลา ปัญโย นี่ก็บ้านห้วยทรายเนอะ อำเภอสันกำแพง บ้านสันเขาแคบกลางอะ ค่าน้ำค่าไฟหนึ่งซอง ยินดีเนอะ แล้วก็มีอันนี้พี่น้องลำปาง คณะพี่น้องลำปางเด้อ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟรวมกันมาเนี่ย ตุ๊ลุงปันปอนหื้อกำ ปันไปแล้วกำฟังเนี่ยจ๊ะ ฟังอยู่กันเนาะ แม่สม อินยาศรี จากลำปาง ฮอมกันเตดตุ๊ลุง เอาผักเอาหน่อฝากมาด้วย มีหน่อตุ่ม มีอันผัก มีอย่างอีกอะ ขอบคุณนะแม่สม อินตาศรี ก็แม่นกะ อินยาศรี อินยาศรี อันนี้เจ๊ไพ เจ๊ไพ แม่อัมพาพันธ์ แม่ไพรชัยเมืองยองเนอะ บ้านเลิน ฝากปอนบุญตันมา ขอบคุณเนอะเจ๊ไพเนอะ ฝากตันตุ๊ลุงยอง ตันไปหาตุ๊ลุงยอง พร้อมใจสุมาเด้อ ตุ๊ลุงยังบ่ตายเด้อ ฮอมกันเตด ฮอมกันเตดดีกว่าแล้วกัน เปิ้นจะเขียนนะ ตุ๊ลุงปัดสลามปากว่ามันได้ ปอบุญตัน แม่แสงหล่า ป่าไร่ เจดีย์สามยอดเนิ่ม เจ้าเปิ้นก็มาปิ้งขบวนแหลกเลยนะ พี่น้องหลายปิ้งทำในจริง ขำนำปิ้งไม้ดู เอาแล้วทำซองนะแม่ ปอสุทัศน์ แม่บัวเที่ยง พรหมพิชัย จากบวกก้าง 2 นี่นะ จบ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ขอบคุณหลายๆเนอะ ตุ๊ลุงก็จะเก็บหอมไว้กับอินเทอร์เน็ตนะ ปิ้นโหงการนั่นนะ อินเทอร์เน็ตอ่ะ ก็จะเอาไว้ การทำปิ้นค่าน้ำค่าไฟก็แยกให้หลวงพ่อไป สำหรับหลวงพ่อบุญส่ง โสภณจิตโต ตุปีเอกพล ชุตินทโล วัดเสาหิน ศรีบัวบาน แล้วก็คณะศรัทธาจากศรีบัวบาน โดยการนำของคุณแม่ แม่ครูทองคำ ที่วงคำนี่ เอาไว้ เอาไว้มื้อเจ้าเปิ้นเนอะ ว่าตอนมาอีกเปิ้นบ่ได้ยิน เปิ้นว่าตอนค่ำบ่ได้ยินนะ เอาไว้เตดมื้อเจ้าเนาะ เอาไว้เตินหน้าเนอะ ต้องขอขอบคุณ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะ เจ้าก็มากันหลาย เอาปอนให้กันเนอะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทานสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปัจจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เอาแล้ว แต่เจ้าก็ถวายการต้อนรับหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทิน ตุปีอ๋อย แล้วก็ถวายการต้อนรับตุปีเสน่ห์กาหลง ด้วยตุปีต่อมนี่กะฮะ เปิ้นกูถ่องกันนะ โอ้ เปิ้นมาอู่มาจ๋าก็มวลดีเนอะ แล้วก็สาธุเจ้าแถมหลายตนหลายรูปที่เปิ้นมากันเนาะ อันนี้ก็งานย่อมเยาะก่อนนะ งานใหญ่แต๊ๆก็วันที่ 9 เมษาพุ้นเนอะ ขอบคุณพี่น้องตังงานสันกำแพงก็ดี หลายตี้หลายตังเนาะ โพสต์ไปตังหลาย ด้อยนางแก้ว เปิ้นก็กวนการนำของแม่ แม่จิรพันธ์โมป้อ แม่สีดาเขาเนี่ย โห ก็หลายเนอะ ศรัทธาก็มากันหลายอยู่ ต้องขอขอบคุณ ปุ้นมาปะกันทำการของ 9 เมษาพุ้นเนาะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโตย วันพุธนี้ก็ท่านพระครูเขาเปิ้นจะไปรวมบุญงานปุ้นน่ะ วัดจันทร์พุ้นนะ เปิ้นก็โจ้ตุ๊ลุงไป แต่ได้ไปโตยเปิ้นอยู่เนอะ วันพุธนะ ยิ้มดีก่อน แต่ได้คืนรายการตอนแลง พุ้นวันจันทร์นะ ได้ วันจันทร์ได้คืนรายการให้กับท่านพระครู อาจจะไปสองกัน ท่านพระครูอภิวัตรกันหนึ่ง แล้วก็ตุ๊ลุงนี่ไปโตยท่านพระครูสมหวังเว้ย พระครูสมหวังพี่นะ ไปกันสองสามกันน่ะ กี่โมงมุ่นออกนะ แม่อุ้ยสาวคุ้มตะวันตักมาตังหลาย วัดมณฑาทิพย์นะ แล้วก็แม่เอี่ยมเนอะ บรรจงกันทวงศ์ ก็ตักเข้ามาตังหลาย แล้วก็คุณแม่จงดีเชื้อกันทาเนี่ย แล้วก็มีกลุ่มคลื่นสีขาว ชมรมสกาย น่านฟ้าเรดิโอ เปิ้นบอกว่าปุ้น มันลงตังน่านปุ้น ตุ๊ลุงว่าตึงเห็บตึงฝนว่ะ แล้วก็แม่อุ้ยน้องโตย แล้วก็โยมยุพินหอมมาลา พี่น้อย อันนี้พี่น้อยนี่เปิ้นอยู่แม่โยกนะ กลางเวียงเจียงใหม่ คุณแม่จิรพันธ์โมป้อ ให้กราบไหว้สาตุ๊ลุง รับฟังอยู่เนอะ ชัดเจนดี แม่จันสม น่านฟ้าเรดิโอ รุ่งนิรันดร์ ปันดอนตองเนอะ เจ้าของสถานี คุณแม่กันดา ศรีเนตร ฟังชัดเจนดี ขอบคุณเนอะ คุณแม่เนอะ และคุณโยมแม่ครูเกษณี โดยกลุ่มเทพารักษ์ 23 โดย จบสาระ เอาละ ตุ๊ลุงจะเปิดสายแล้ว ก็เดี๋ยวพี่น้องตังงาน องค์เขาหลวงในเมืองจะบ่ได้ยินนะ เพราะว่าก็เดี๋ยวเปิ้นก็มีรายการของเปิ้น เปิ้นจะตัดสัญญาณนะ ตอนนี้ตุ๊ลุงก็จะได้เปิดสาย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ถ้าโทรเข้ามาก็โทรมาที่เบอร์ 089 955 6506 เนอะ ลองโทรมาสักสายสองสาย เดี๋ยวตุ๊ลุงก็พัก พักแล้วก็ฟังสวดเนาะ ฟังสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร แล้วก็ตังปุ้นนี่ก็ ฟังข่าวหลวงพ่อกฤษเนาะ งอ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อกฤษ หลวงพ่อกฤษไป ไปอะไร จันทบุรีเหรอ เออ หลวงพ่อกฤษปางโม่เนาะ ใช่แล้วครับ เออ ชัดเจนเลย ครับ ลุกไม่ค่อยขึ้น มอเตอร์ไซค์ล้ม ดีกว่า เออ ใช่ ขึ้นซาเล้งเอากัน หลวงพ่อ ขึ้นซาเล้งเอากันนะ มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้ระวังผ้ามันจะเข้าแว่นรถอะ เดี๋ยวแว่นรถบัสสุมา แต่ว่ามันหลายตังค์นะ ซาเล้งทางบ้านผมนี่ 10,000 กว่านะ แถวนี้ 2-3 พัน เดี๋ยว ไม่เป็นไร เขาถวายทานให้ก็ได้ ก็ขอเขากัน เออ ขอเขามาเสีย ครับ ก่อน อาจารย์ ไม่ใช่ญาติเนี่ย ภาวนา อ๋อ แต่ ไหว้สานะครับ ไหว้สาครับ หลวงพ่อครับ โอ้ ปล่อยไก่ตัวใหญ่ๆ เขาว่าระวังผ้าเข้าแว่นรถ ล้อรถด้วยกันเนาะ เจริญปอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่บัวลอยฟังอยู่เน่อ โอ้ แม่บัวลอยตากก็อะ เจ้า อ๋อ ดีครับ ได้ บ่ได้ฝากซอง บ่มีตุ๊ลุงไปนี่กำนี่ โอ้ ไม่ไป ไม่เป็นหยัง มื้อนี่ มันเป็นหยังแหละครับ มันเป็นหยังแหละ เปิ้นฟัง เจ้า ดี สาธุอยู่เน่อ ฟังธรรมแล้ว จบก็สาธุอยู่เน่อเจ้า แม่สวย ยกมือเนาะ ไหว้อยู่เจ้า แม่สวย ดีแหละ แม่บัวลอย ซึ่งเป็น หลัง โยมได้มีบุญจักเทื่อเนาะ นะครับ เจ้า ฟังอยู่ถึงวัน ขอบคุณ แต่ว่าก็ฟังเนาะ เนี่ย อันนี้ เจ้า มาแตนเหมือน ขอบคุณแม่บัวลอยนางๆ เด้อ เจ้า เจ้า สาธุ โอ้ เจ้า แม่บัวลอยนี่เปิ้นมีศักดิ์เป็นหน้าของครูบาโหน่งนะ ครูบาโหน่งนี่เปิ้นก็อยู่เนี่ย ตาหล่อนะ เปิ้นว่ามงคลท่าล้อ พรหมมงคลท่าล้อ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่เน่อ ฟังกัน อันนี้พุทธนิมิตนะ เจ้า ได้ ได้คอยทุกคนกันเลยอะ แม่มน แม่มน เจ้า พุทธนิมิต เอ๊ะ เป็นหยังก็ อันเปิ้นก็ถ่ายทอดเนาะ เจ้า ฟังเปิ้นถ่ายทอดนะ ท่านมหาก็เปิ้นถ่ายทอดอะ เจ้า ฟังอยู่ ฟังในโทรศัพท์ก็ได้ โอ้ ฟัง ดีกะ ในมือถือก็ได้ ยินดีแม่มนเน่อ บุญฮักษา เจ้า ส่งกระแสเสียงไปที่แม่อุ้ยหม่อนด้วยนะ แม่อุ้ยหม่อนหล่าวงสายยะเน่อ อุ้ยหม่อนเน่อ ฟังอยู่เหรอ ดงหาดหนัก เจริญปอน นมัสการครับลุง โอ้ ยายพร ร่องวัวแดงเนาะ ค่ะ ร่องวัวแดง สันกำแพงเจียงใหม่ เดี๋ยวยายพรฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า บุตรฝนจะตกเนอะ กุดห้องหลอไว้ อยู่ดีมีสุข อันนี้ตุ๊ลุงมาแปลงอันน้ำขังเขาที่บกแล้วนี่ เดี๋ยวมันตกมากอะ เอ้า โทรเข้ามา 089-955-6506 วันพุธนี้ก็จะได้ไปอำเภอกัลยาณิวัฒนา ไปแสวงบุญ ก็คือไปตานนะ ศรัทธาญาติโยม ครูบาอาจารย์เปิ้นก็จะไปตานกันนะเนาะนะ แล้วก็วันที่ 14 ก็จะไปช่วยงานศพของตุ๊ลุงมงคล ใหม่ป่าฝาง เจริญปอน ก็ให้สาธุตุ๊ลุงนะเจ้า ได้โทรฟ้าฮ้องขนาด ใช่ ก็จบสักการ แม่สายทอง มันมาเยี่ยมได้ด้วย ได้ดี แต่ว่ากำลังใจตุ๊ลุงเด้อ ฟังเจ้าละเจ้า อ๋อ โอ้ย การ ขอบคุณแม่หลายๆ เน่อ สาธุ สาธุเจ้า กะไหว้สาเจ้า บุญฮักษา อยู่ดีมีสุข แม่สายทองนี่ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ทุกตนอ่ะ เปิ้นโทรมาหมดอ่ะ เจ้าประจำ เจริญปอน เจริญ อ้าว ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงนาน อุ้ย สาวคุ้มตะวันเนาะ ใช่ แม่ล่า แม่หาง เจ้า เออ แม่ล่า แม่หางเนาะ เออ ได้ ฟังอยู่ บ่ได้ไกลเนอะ ตุ๊ลุงให้มากู้แล ตุ๊ลุงเนี่ยมันก็จะเป็นอันหนังหน้าไฟอ่ะ ถ้าแต่เปิ้นครูบาอาจารย์ เปิ้นได้มา เปิ้นก็จี้เอาตุ๊ลุงเนี่ยกะ ฟังแล้วมันม่วนใจ ตุ๊ลุง เจ้า เออ ฟังไปเนาะ แม่หางแม่ล่าเนาะ แม่ล่าบ้านแม่หาง โอ้ บุญฮักษาแม่ล่าเด้อ ยินดีหลายๆ เจ้า สาธุ สาธุ เอิ้นไปตางคุณพ่อบุญเย็น วิชาเถิม เจ้าเปิ้นก็ฝากฮ้องมานะ ได้กล่าวแล้วเด้อปอนเด้อ เจริญปอน เจริญปอน แล้ว อยู่ตรงใดแม่ ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว สายใหม่เข้ามา เจริญปอน เจริญปอน ข้าพเจ้าเจ้า แม่หลวง แม่หลวงสายฝน เจ้า ก็ถามหาแม่อุ๊ยอันหมอนล่านี่เพิ่นโทร เพิ่นถึงว่าเพิ่นโทรประจาน เพิ่นถึงมาโทรเลย เพิ่นเฮาแล้วเพิ่นโทรประจาน เออ มันตานเปิ้นไหนอะ แต่บ่ได้ว่าเนาะ ตานหนุ่มๆ ล่ะ ตานหนุ่มๆ แล้วยังเต้นน่ะเนาะ เจ้า ก่อนมันปิ้นเติมเลย เพราะว่าอย่างกูเตอกับมันนั่นเนี่ย เมื่อก่อนหางปิ้นเติมสายอะ จะไปเอียเพิ่นเนี่ย นี่โทรประจานแล้วมันได้โทรเลย ฟังอย่างเดียวอีกอะ เปิ้นก็จาง โอ้ พอดีก็ไป 96 แล้วน่ะเนาะ เจ้า 96 96 แล้ว โอ้ บุญรักษาค้ำจู แข็งแรง แข็งแรง เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่หลวงเนอะ กำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า โอ้ สาธุ ท่านพระครูเปิ้นก็ไปช่วยงานเปิ้นกะ ในพื้นที่ของเปิ้นนี่ สาธุเจ้ามรณภาพที่วัดอันเนี้ย วัดใหม่ป่าฝางอะ ตุ๊ลุงมงคลเนอะ เปิ้นจะเสียวันที่ 16 เนี่ยนะ เปิ้นจะประชุมเพลิงวันที่ 16 นั่นแหละ 16 มีนาเนี่ยกะ เจริญปอน ครับ กราบนมัสการครับ อ๋อ ปีอ้ายเนาะ ไป ครับ ถ้าโทรมาตั้งกับเบิร์ดนี่ กดเบอร์ล่างครับ กดส่งแล้วครับ เออ นั่นกะ เปิ้นจางกันนะกะ ปีอ้ายปาจัน ครับ ชัดเจนดีเลยครับเนี่ย อ๋อ ผมฟัง 94 ครับ ดีกะ ดีกะ ครับ ครับ โอ้ อันเปิ้นเข้ากรรมก็วันที่ 14 กะออกกรรมอะเนาะ ป่าจ้า ครับ 14 ครับ โอ้ ศรัทธาก็ไปซะ เข้ากรรมตอนเช้า ไปฟังธรรมตอนกลางคืนเด้อ ศรัทธาเด้อ ครับ บ้านเก่าเฮานะ ครับ ครับ เออ ยินดีปีอ้ายเด้อ ครับ กราบนมัสการครับ ยากดีมีจนไปที่หั้นหมดเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ทางใด แม่เอ่ยวังมนเจ้า เออ แม่เอ่ยอะ เจ้า แม่เอ่ยวังมนเนาะ เจ้า วันนี้ก็ได้ออกรายการอยู่เนาะ เออ ได้แตนท่านอาจารย์พระครู เปิ้นสะดวกจัดอะ เปิ้นก็ไลน์มาหาตุ๊ลุงแตนกำเนิดอะ เจ้า บ่ได้ไกลเจ้า เออ อำเภอเวียงเหนือนั่นนะแม่ แม่เนาะ เออ วังเหนือเนาะ วังเหนือเจ้า เจ้า ก็ปะครูบาอาจารย์ ปะตุ๊ปี้จ้อยตวย ท่านอาจารย์เสน่ห์ กาหลง ฮะ เจ้า ตุ๊ปี้ แต่วันนั้นกำลังได้ไปแอ่วอยู่จ้ะ ก็วันที่ 9 เนอะแม่ วันที่ 9 อยู่ช่องเลี้ยงสากำลังได้ไปแอ่วอยู่ โอ้ จ้ะ เจิญ เจิญ วันนั้นจะมีแผ่วซอไปพุ่น มีซอ แล้วก็มีการละเล่นต่างๆ แถมนะครับ ชนเผ่าต่างๆ แล้วก็จะมีเครื่องแห่ด้วย พบกับทีมงานดอยหล่อศิลป์ อาจารย์ฟุ้งก็จะไปแห่ปื้นเมือง แห่อันประยุกต์ หลายอย่างอยู่ ไผจะมีหยังไปโชว์ก็ไป เฮาบ่ได้มีเวที นะ ไผจะฟ้อนกำเจ้านี่ มันมีฟ้อนชุดหนึ่ง ลูกของโยมพนิตา ขอบคุณแม่เอ่ยเนอะ ผู้โทรมาทางเนอะ เจ้า เจ้า โอ้ สาธุ สาธุ อนุโมทนา เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า แม่หยัง แม่หยัง อยู่ตางใด นิราพร ป่างิ้ว เวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายเจ้า อ๋อ อันนี้ป่างิ้วเนาะ เจ้า ป่างิ้ว ยินชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ ชัดเจนดีเจ้า โอ้ บุญฮักษาเนอะ อยู่ดีมีสุขเนอะ เจ้า แม่ สาธุ เสียดายที่แม่ได้ไป บ่เปียงหยัง บ่เปียงหยัง ฟังเสียงเปิ้นถึงถ่ายทอด ท่านมหาถ่ายทอดเนาะ แม่ไม่ค่อยสบายเนาะ อ๋อ จ้ะ อ๋อ บ่เปียงหยัง บ่เปียงหยัง เอาธรรมเป็นที่ตั้งเด้อ เจ้า กินยุกกินยาไปเจ้า สาธุ เจ้า สาธุ โอ้ เวียงป่าเป้าก็หนักเหมือนกันเนอะ เจริญปอน เจ้า สาธุ ตุ๊ลุง วันนี้มวยเต้นหรือเปล่า อันนี้อุ้ยสาวอะ เจ้า อุ้ยสาว คุ้มตะวัน เห็นตัวจริงเลย เปิดลูกมาจับใส่ตุ๊ลุงมาดีว่ะ ดีกัน คุ้มตะวัน เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเนอะ คุ้มตะวันนี่อำเภอสันกำแพงนะแม่เนาะ มันคือดอยสะเก็ดเจ้า ดอยสะเก็ด สุมาเด้อ ดอยสะเก็ด เมืองหวะเนาะ ลงเหนือเมืองหวะเนี่ย เก็ดเจ้า ดอยสะเก็ด โอ้ ยินดีนะ อุ้ยสาวเนอะ คุ้มตะวัน น้องเริ่มมืดฝนแล้วนะ โอ้ น่าตกดีตกงามเด้อ นั่นน่ะ ตกดีตกงาม ขอบคุณเฮาได้ฟังคือแล้ว มันต้องไปเดือดร้อน ฟังเกิดแล้ว หัวบ่เฮ็ด หัวล้มจ้ะ นั่นน่ะ ก็ล้มนะกะ เป็นหยัง ล้มนั่นแหละ ฟังเกิดแล้ว อ๋อ ปอบ้าน เป็นกำลังใจด้วยจ้ะ ปอบ้านเปิ้นจึงตะไว้ ปอบ้านเปิ้นจะตะไว้ครับ เจริญปอน ว่าสาเจ้าตุลุง อ๋อ อันนี้แม่เพ็ญกะ เพ็ญ เด้อ เจ้าว่าเพ็ญเจ้า แม่เพ็ญ กำลังใจตุลุงเด้อ แม่เพ็ญฟังเจ้าแล้วกะ ฮะ ฟังเจ้าแล้วเนาะ ฟังความเจ้าพุทธ นั่นก็เอาเน้นว่าถือว่าเดิน ตุลุงไปออกกันกะ ฮะ พระพุทธไปออกกันกะ สมใจแล้ว อันนี้ก็ อัน อุจจาภาษาธรรมกะ ท่านอาจารย์วรรณชัยเขากะ ท่านอาจารย์สมหวัง เจ้า ท่านพระครูสถิตเขาเนี่ย สามหนุ่ม สามมุม สามก๊อก อ๋อ สามมุม ผมแน่ใจว่า สามมุม ท่านพระครูจะมาหรือไม่นะ เพราะว่างาน ในตำบลเปิ้นมีงานขาวดำ ตุ๊เจ้าเปิ้นมรณภาพ อ๋อ ปูนที่ไม้ป่าฟาง แต่อย่างน้อยนี่ก็ท่านพระอาจารย์วรรณชัยกับท่านอาจารย์สมหวังนี่มาแน่นอนอะนะ ว่าอย่างเนาะ นะครับ ยินดีแม่เพ็ญเด้อ จ้า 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 เจ้า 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 เอาแถมสายหนึ่งเนาะ โอ้ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้วเด้อ ขอโทษสาย หลวงพ่อกฤษปางโม่ แม่บัวลอยตาก่อเนาะ แม่สวย แล้วก็มีแม่มนพุทธนิมิตเด้อ ยายพรล่องบัวแดง แม่สายทองห้วยการ แม่ล่า แม่ห่างเวียงป่าเป้าเน้อ แม่ล่า แม่หลวงสายฝน จันกุณะ พี่น้องไหลปิง หนองผาขาว พี่อ้ายปาจันเน้อ นักข่าวนะ ดังชัดเจน ชัดเจน เปิดรายงาน แม่เอ่ย วังมน จากวังเหนือ ลำปางเนาะ แม่ล่าพร ป่างิ้ว อุ้ยสาวคุ้มตะวัน ดอยสะเก็ด แม่เพ็ญขาวเตี้ย โอ้ ได้ 12 แล้วลูก ได้ 12 สายแล้วนะ ตุลุงก็ต้องพักเกินเน้อ เพราะว่าตอนนี้อาจจะถึงทุ่มแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวก็มาต่อกันในช่วงที่สอง ก็จะเล่านิทาน เปิดสายแถมรอบหนึ่งก็จบบริบูรณ์ ต่อจากนั้นก็ฟังครูบาอาจารย์กันต่อไปเนาะ อ้าว พักก่อนเน้อ ศรัทธาเน้อ ก็เดี๋ยวมาปะกันใหม่ช่วงที่สองสุดท้าย เจริญปอน